ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܡܢܕܪܫ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܚ ܓܘ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ. ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ، ܒܗܝ ܕܒܚܘܫܐ ܝܠܗ ܥܠ ܫܘܐܠ̈ܐ ܘܦܘܢܝ̈ܐ ܒܘܬ ܥܐܕܐ ܩܕܝܫܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܫܘܐܠܐ: ܕܐܟܝ ܩܒܠܚ ܠܗ ܡܪܢ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ؟ ܓܪܓ ܩܒܠܚ ܠܗ ܒܠܒܐ ܨܦܝܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܘܒܐ، ܣܒܒ ܡܪܢ ܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ ܓܘ ܐܘܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܫܢܬܐܝܬ ܐܝܡܢ ܕܡܙܝܚܚ ܠܡܘܠܕܐ، ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܕܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܓܘ ܠܒܐ ܨܦܝܐ ܘܕܟܝܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܡܘܡܟܢ ܒܬ ܓܫܩܚ ܥܠ ܐܘܪܝܐ ܒܚܕܐ ܥܝܢܐ ܡܣܠܝܢܬܐ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܗܝ ܐܘܪܝܐ ܕܟܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܡܪܢ ܠܐ ܫܪܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܡܟܘܣܝ̈ܐ ܝܢܐ ܒܠܒܝܫܝ̈ܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܒܥܐ ܠܒܐ ܡܟܘܣܝܐ ܒܠܒܝܫܬܐ ܕܟܝܬܐ ܩܕ ܚܙܐ ܠܗ ܕܟܝܐ ܐܝܟ ܐܘܪܝܐ. ܫܘܐܠܐ: ܟܘܟܒܐ ܕܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܩܐ ܡܓܘܫ̈ܐ ܥܝܕܝܐ ܝܗܘܐ؟ ܦܘܢܝܐ: ܐܗܐ ܟܘܟܒܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܥܝܕܝܐ، ܡܠܐܟܐ ܝܗܘܐ ܒܨܘܪܬܐ ܕܟܘܟܒܐ. ܣܒܒ ܒܐܙܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ ܠܓܪܒܝܐ ܒܣܩܐ ܘܒܨܠܝܐ. ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܚܙܝܐ ܒܝܘܡܐ ܘܓܗ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܛܫܝܐ. ܘܐܚܟܝ ܩܐ ܡܓܘܫ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܚܙܝܐ، ܘܚܝܠܐ ܐܠܗܝܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܚܙܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܘܟܒܐ. ܫܘܐܠܐ: ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܡܓܘܫ̈ܐ ܕܐܗܐ ܟܘܟܒܐ ܡܫܚܘܕܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܠܟܐ؟ ܦܘܢܝܐ: ܡܓܘܫ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܬܪ ܟܘܟܒܐ، ܣܒܒ ܕܟܝܪ ܠܗܘܢ ܠܢܒܝܘܬܐ ܕܒܠܥܡ ܒܒܝܗܝ، ܐܝܢܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܒܬ ܦܠܛ ܟܘܟܒܐ ܡܢ ܝܥܩܘܒ. ܡܢܝܢܐ 24، ܓܪܓܐ ܕ17. ܕܢܝܐܝܠ ܡܢܘܒܝ ܠܗ ܩܐ ܒܒܠܝ̈ܐ ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܙܒܢܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܝܫܘܥ، ܘܡܘܕܥܐ ܠܗ ܕܓܘ ܡܘܠܕܐ ܒܬ ܙܪܩ ܟܘܟܒܐ، ܘܡܘܕܥܐ ܠܗ ܒܘܬ ܢܒܝܘ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܓܘ ܒܪܝܬܐ 49، ܓܪܓܐ ܕ10، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܥܒܪ ܩܛܝܐ ܡܢ ܝܗܘܕܐ ܘܚܘܛܪܐ ܡܢ ܒܝܠ ܐܩܠܬ̈ܗ، ܗܠ ܕܐܬܐ ܫܝܠܘ ܘܐܠܗ ܡܨܝܬܬܐ ܕܛܝܦ̈ܐ. ܓܘ ܡܢܝܢܐ 24، ܓܪܓܐ ܕ17، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܬ ܦܠܛ ܟܘܟܒܐ ܡܢ ܝܥܩܘܒ، ܘܒܬ ܩܐܡ ܚܘܛܪܐ ܡܢ ܝܣܪܝܠ. ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕ72، ܓܪܓܐ ܕ10، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܠܟ̈ܐ ܕܬܪܫܝܫ ܘܕܓܙܪܝܬ̈ܐ ܦܫܟܫ ܒܬ ܡܕܥܪܝ ܘܒܬ ܡܟܦܝ ܪܫܐ ܐܠܗ ܟܠܝܗܝ ܡܠܟ̈ܐ. ܫܘܐܠܐ: ܩܡܘܕܝ ܡܓܘܫ̈ܐ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܡܘܠܕܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܟܘܟܒܐ ܘܠܐ ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ؟ ܗܘ ܕܐܬܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܡܫܚܕܢܗ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܘܩܕ ܗܘܐ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠ ܡܘܠܕܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܣܒܒ ܓܘ ܡܘܠܕܐ ܙܪܩ ܠܗ ܟܘܟܒܐ ܒܝܘܡܐ، ܘܓܘ ܨܠܘܬܐ ܡܚܘܫܟܢܐ ܫܡܫܐ ܒܝܘܡܐ. ܘܟܕ ܡܓܘܫ̈ܐ ܡܨܚܨܝܢ̈ܐ ܝܗܘܘ ܕܟܘܟܒ̈ܐ، ܡܗܘܕܝܐ ܠܗ ܡܪܝܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܟܘܟܒܐ. ܫܘܐܠܐ: ܡܢ ܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܓܘܫ̈ܐ؟ ܡܓܘܫ̈ܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܒܠܥܡ ܝܢܐ، ܘܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܦܪܣ، ܕܐܟܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܒܝܘܬܐ: ܡܠܟ̈ܐ ܕܬܪܫܝܫ ܘܕܓܙܪ̈ܝܬܐ ܦܫܟܫ ܒܬ ܡܕܥܪܝ، ܡܠܟ̈ܐ ܕܫܒܐ ܘܕܣܒܐ ܕܝܪܝ ܒܬ ܡܩܪܒܝ. ܡܙܡܘܪܐ ܕ72، ܓܪܓܐ ܕ10. ܩܡܘܕܝ، ܫܘܐܠܐ، ܩܡܘܕܝ ܡܘܠܕܐ ܕܝܫܘܥ ܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ ܘܠܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ؟ ܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ ܩܕ ܡܢܚܣ ܠܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܘܩܕ ܝܕܥܝ ܒܚܒܪܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܚܢܦ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܕܡܢܘܒܝ ܠܗ ܒܠܥܡ ܚܕ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܨܝ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܛܫܘܝܐ ܙܒܢܐ ܕܡܘܠܕܐ ܘܕܘܟܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܘܠܓܠܝܐ ܒܘܬ ܬܓܒܪܬܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܓܠܝ ܠܗ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܕ ܠܐ ܛܫܝ ܗܘܘ ܙܒܢܐ ܘܕܘܟܐ ܕܡܘܠܕܐ، ܘܩܕ ܠܐ ܛܫܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܫܚܕܬܐ ܕܡܘܠܕܐ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܓܠܝܐ ܠܗ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܫܘܐܠܐ: ܟܡܐ ܓܢܬ̈ܐ ܗܘܘ ܐܢܝ ܡܠܟ̈ܐ؟ ܣܒܒ ܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܬܠܬܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ 12. ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܫܪܝܪܬܐ؟ ܦܘܢܝܐ: ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܐܙܠܚ ܠܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܨܠܘܬܐ ܕܠܠܝܐ ܕܥܐܕܐ ܕܩܕܝܫܐ ܕܝܠܕܐ، ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܡܕܘܥܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܡܠܟ̈ܐ ܘܒܢܝ̈ ܡܠܟ̈ܐ، ܘܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ ܕܙܘܕܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܬܠܬܐ ܓܢܬ̈ܐ. ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܝܗܘܘ 12 ܓܢܬ̈ܐ. ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܓܝܘܪܓܝܣ ܘܪܕܐ، ܡܡܪܐ ܕܥܠ ܝܠܕܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܡܓܘܫ̈ܐ ܡܠܟ̈ܐ 12، ܦܠܝܝ ܠܫܒܥܐ ܘܠ12، ܕܥܪܦܝ ܠܫܒܥܐ ܘܠ12، ܘܟܦ ܪܫܐ ܘܣܓܕ ܠܗܢܐ. ܡܢܕܪܫ، ܓܘ ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܪܟ ܕܝܠܕܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܡܪܐ ܦܪܣ ܟܦܫܐ ܕܪܒܐ، ܡܠܟ̈ܐ ܕܦܪܣ ܘܕܗܢܕܘ ܘܕܨܝܢ، ܟܦ ܪܫܝܗܘܢ ܘܣܓܘܕ ܠܗ. ܡܠܟ̈ܐ ܕܦܪܣ ܘܡܠܟ̈ܐ ܕܗܢܕܘ ܘܕܨܝܢ، ܟܦ ܪܫܝܗܘܢ ܘܣܓܘܕ ܠܗ. ܘܐܢܝ 12 ܡܠܟ̈ܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܦܘܠܝܐ ܗܘܘ ܠܐܪܒܥܐ ܣܡ̈ܐ. ܐܪܒܥܐ ܡܢܝܗܝ ܥܠܝܡ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܘܐܪܒܥܐ ܡܢܝܗܝ ܓܘܪ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܘܐܪܒܥܐ ܡܢܝܗܝ ܚܘܪ̈ܕܩܢܐ ܝܗܘܘ. ܫܘܐܠܐ: ܠܡܘܕܝ ܒܪܡܙܐ ܝܢܐ ܐܪܒܥܐ؟ ܘܡܘܕܝ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܕܦܘܠܝܐ ܝܢܐ ܠܬܠܬܐ ܣܡ̈ܐ؟ ܡܢܝܢܐ ܕܐܪܒܥܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܐܪܒܥܐ ܩܘܢܓܝܬ̈ܐ ܕܒܪܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ ܩܐ ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܕܓܘ ܐܪܒܥܐ ܩܘܢܓܝܬ̈ܐ ܕܒܪܝܬܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܘܕܓܘܪ̈ܐ ܘܚܘܪ̈ܕܩܢܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܩܐ ܓܢܣܐ ܕܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܒܟܬܬ̈ܐ. ܘܕܠܐ ܫܟ ܓܘ ܬܪܘܝܗܝ ܓܢܣ̈ܐ ܒܚܒܫܐ ܝܢܐ ܐܘܦ ܬܦܝܠ̈ܐ. ܐܪܒܥܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܕܗܒܐ، ܘܐܪܒܥܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܡܘܪܐ، ܘܐܪܒܥܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܠܘܢܬܐ. ܫܘܐܠܐ: ܠܡܘܕܝ ܒܪܡܙܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܫܘܟܢ̈ܐ ܕܗܒܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ؟ ܦܘܢܝܐ: ܕܗܒܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܡܠܟܘܬܐ، ܒܗܝ ܕܝܫܘܥ ܡܠܟܐ ܝܠܗ ܕܡܠܟ̈ܐ. ܘܡܘܪܐ ܚܕ ܬܗܪ ܕܡܫܚܐ ܝܠܗ ܥܛܪܢܐ ܘܛܥܡܐ ܡܪܝܪܐ. ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܛܥܡܐ ܡܪܝܪܐ. ܐܗܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܩܒܘܪܬܐ، ܒܗܝ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܩܒܠ ܗܘܐ ܡܘܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܠܘܢܬܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܟܗܢܘܬܐ، ܣܒܒ ܠܘܢܬܐ ܚܕ ܬܗܪ ܕܒܣܡܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܟܝ ܟܗܢܐ ܡܨܐ ܕܕܪܐ ܒܣܡܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܡܥܪܬ ܓܙ̈ܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܬܘܪܓܡܐ ܒܝܕ ܡܢܚܐ ܕܩܫܝܫܐ ܘܦܝܠܣܘܦܐ ܕܥܕܬܐ ܐܝܣܚܩ ܪܝܗܢܐ، ܓܘ ܪܫܐ ܕ8، ܩܢܘܢܐ ܕ17 ܘ18 ܘ19، ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܦܘܠܛܐ ܠܗ ܐܕܡ ܡܢ ܦܪܕܝܣܐ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܠܗ ܛܪܝܕܐ، ܩܕ ܡܩܪܒ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܫܘܟܢ̈ܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܒܕܠ ܦܘܪܩܢܐ، ܕܐܟܝ ܕܦܝܫܐ ܗܘܐ ܝܗܒܐ ܣܒܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܐܕܡ ܦܝܫܠܗ ܛܪܝܕܐ ܡܢ ܩܕܡ ܦܠܛ ܗܘܐ ܡܢ ܦܪܕܝܣܐ، ܐܠܗܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܐܕܡ: ܠܐ ܦܫܡܐ ܠܘܟ، ܒܬ ܨܠܢ ܗܘܢ ܒܪܘܢܐ ܩܐܠܘܟ ܘܒܬ ܦܪܩܢܘܟ ܡܢ ܡܘܬܐ ܕܠܥܠܡ. ܘܗܝܓܗ ܐܕܡ ܦܠܘܛܐ ܠܗ ܐܢܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܩܕ ܡܩܪܒ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܘܕܠܐ ܫܟ ܒܬܓܒܪܬܐ ܐܠܗܝܬܐ ܐܢܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܒܡܛܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܐܝܕܐ ܕܡܓܘܫ̈ܐ ܘܡܩܪܒܘܗ ܝܢܐ. ܘܐܗܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܘܬܓܒܪܬܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܝ ܕܗܘܢܐ ܘܪܥܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܛܐ ܠܚܟܝܡܘܬܐ ܐܠܗܝܬܐ. ܫܘܐܠܐ: ܟܐ ܡܨܚ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܡܩܪܒܚ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܗܒܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ؟ ܕܠܐ ܫܟ ܟܐ ܡܨܚ. ܡܘܡܟܢ ܡܬܥܓܒܢܬܐ ܝܠܗ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܡܨܚ، ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܒܪܢܫܐ ܕܡܩܪܒ ܕܗܒܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ؟ ܡܨܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ ܕܗܘܐ ܕܗܒܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܩܪܚ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܡܦܩܢܐ ܩܦܠܐܘܢ 37، ܩܪܚ ܠܗ ܟܠܗ ܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ، ܒܬ ܚܙܚ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܛܘܪܣܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܕܗܒܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܥܝ ܠܝ ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܕܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܓܢܬ̈ܐ ܕܛܝܡܢ̈ܐ ܝܢܐ ܟܣ ܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܗܒܐ. ܐܢܝ ܓܢܬ̈ܐ ܕܓܘܝܗܝ ܫܪܝ ܠܗ ܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܣ ܐܢ ܓܢܘܟ، ܝܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܟܝܬܐ ܝܠܗ ܘܬܡܙ ܟܣ ܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܗܒܐ، ܒܬ ܩܒܠ ܠܘܟ ܐܝܟ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܫܘܟܢܐ ܕܕܗܒܐ ܡܢ ܡܓܘܫ̈ܐ. ܠܐ ܡܬܠܩܬ ܠܕܟܝܘܬܘܟ ܘܨܘܪܬܘܟ ܐܠܗܝܬܐ. ܢܛܘܪܐ ܐܝܟ ܩܢܕܝܠ ܕܕܗܒܐ ܘܦܝܪܡܐ ܕܕܗܒܐ ܘܩܒܘܬܐ ܕܩܘܠܐ ܐܢܝ ܕܓܘ ܗܝܟܠܐ ܝܗܘܐ. ܡܓܘܫ̈ܐ ܡܘܩܪܒ ܠܗܘܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܛܝܡܢܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܝܗܘܐ ܕܗܒܐ. ܘܐܢܬ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܒܘܟ ܛܝܡܢܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܗܒܐ؟ ܒܬ ܝܗܒܬ ܠܗ ܨܦܝܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ؟ ܫܘܐܠܐ: ܡܘܕܝ ܒܘܬ ܡܘܪܐ؟ ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܗܘܐ ܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܡܘܪܐ ܘܡܩܪܒ ܠܗ ܓܢܗ ܫܘܟܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܘܪܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܕܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܥܛܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܬܫܒܚܬ ܬܫܒܚ̈ܬܐ: ܬܘܢܬܢܬܐ ܒܡܘܪܐ ܘܠܒܘܢܬܐ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܬܫܒܚܬ ܬܫܒܚ̈ܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ ܕ6. ܘܓܘ ܣܦܪܐ ܕܐܣܬܪ ܦܝܫܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܕܡܠܟܝ̈ܬܐ ܟܐ ܬܡܡܝ ܗܘܘ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܕܟܝܬܝܗܝ ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܒܡܫܚܐ ܕܡܘܪܐ. ܐܣܬܪ 2، ܓܪܓܐ 12. ܡܘܪܐ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܛܥܡܗ ܡܪܝܪܐ ܝܠܗ. ܡܘܪܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܕܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܐܦܢ ܥܛܪܢܐ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܠܗ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܒܘܬ ܡܫܝܚܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܟܣ ܡܪܝܐ. ܘܥܕܬܐ ܟܐ ܝܗܒܐ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܒܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܒܢܘܢ̈ܗ، ܘܡܢܗ ܟܐ ܩܒܠ ܡܪܝܐ ܪܝܚܐ ܕܣܘܙܓܪܐ. ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܟܐ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܕܡܪܝܐ، ܘܡܢܝܗܝ ܟܐ ܐܣܩ ܗܘܐ ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܝܐ ܒܘܬ ܟܠܝܠܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ: ܒܬ ܡܚܙܢ ܟܡܐ ܘܓܒ ܝܠܗ ܠܩܒܘܠܐ ܚܫܐ ܒܚܛܪ ܕܫܡܝ. ܦܪܟܣܝܣ 9، ܓܪܓܐ ܕ16. ܒܣ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ ܕܐܚܟܝ ܗܘܬ ܕܗܒܐ، ܓܪܓ ܗܘܬ ܕܗܒܐ ܡܬܘܢܬܢܐ ܒܡܘܪܐ، ܩܒܠܬ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܪܝܐ، ܘܥܒܪܬ ܡܢ ܬܪܥܐ ܥܝܩܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܦܢ ܕܡܪܝܡ ܓܘܒܝܐ ܠܗ ܒܘܬ ܕܟܝܘܬܗ، ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܒܓܢܐ ܕܝܗ ܒܬ ܥܒܪܐ ܪܘܡܚܐ. ܡܪܢ ܓܘ ܚܝܘܬܗ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܢ ܛܘܦܣܐ ܕܡܘܪܐ ܒܗܝ ܕܟܡܐ ܛܥܡ ܠܗ ܡܪܝܪܘܬܐ ܓܘ 33 ܫܢ̈ܐ ܕܥܠ ܐܪܥܐ. ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܦܪܫܐ ܡܢ ܡܘܪܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܪܚܩܢܐ ܡܢ ܨܠܝܒܐ. ܒܣ ܐܢ ܗܘܬ ܐܝܟ ܡܘܪܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܩܒܠ ܠܘܟ ܐܝܟ ܫܘܟܢܐ ܕܡܓܘܫ̈ܐ. ܫܘܐܠܐ: ܡܘܕܝ ܒܘܬ ܠܘܢܬܐ؟ ܐܢ ܐܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ ܡܨܐ ܕܗܘܐ ܐܝܟ ܕܗܒܐ ܘܐܝܟ ܡܘܪܐ، ܒܣ ܕܠܐ ܫܟ ܡܨܐ ܕܗܘܐ ܐܘܦ ܐܝܟ ܠܘܢܬܐ. ܠܘܢܬܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܕܟܗܢܘܬܐ ܘܣܓܕܬܐ. ܠܘܢܬܐ ܩܛܥ̈ܬܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܒܣܡܐ ܕܟܐ ܦܝܫܝ ܕܪܝܐ ܓܘ ܦܪܡܐ. ܘܒܣܡܐ ܕܠܘܢܬܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܕܣܓܕܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܢܒܝܐ: ܗܘܝܐ ܡܘܪܝܙܬܐ ܨܠܘܬܝ ܐܝܟ ܒܣܡܐ ܩܡܘܟ، ܘܡܪܡܬܐ ܕܐܝܕܬܝ ܩܘܪܒܢܐ ܕܪܡܫܐ. ܡܙܡܘܪܐ ܕ141، ܓܪܓܐ 2. ܘܓܘ ܓܠܝܢܐ ܦܝܫܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܒܘܬ ܒܣܡܐ ܕܓܘ ܦܪܡܐ ܕܝܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܓܠܝܢܐ 5، ܓܪܓܐ 8. ܒܣ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܢܘܟ ܡܬܘܢܬܢܬܐ ܝܠܗ ܒܒܣܡܐ ܩܕ ܡܩܪܒܬ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝܐ؟ ܘܓܢܘܟ ܟܐ ܐܣܩܐ ܐܝܟ ܪܝܚܐ ܕܒܣܡܐ ܠܟܣ ܐܠܗܐ؟ ܒܣܡܐ ܝܠܗ ܕܒܚܐ ܡܘܩܕܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܘܩܪܒܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܥܠ ܡܕܒܚܐ ܕܒܣܡܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܡܦܩܢܐ 37:25. ܒܣ ܐܢܬ ܡܘܚܒܝ، ܟܐ ܡܨܬ ܡܩܪܒܬ ܚܝܘܟ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ ܐܝܟ ܕܒܚܐ ܡܘܩܕܐ ܕܒܣܡܐ؟ ܒܣ ܡܨܬ ܕܗܘܬ ܩܐ ܐܠܗܐ ܛܝܡܢܐ ܒܕܟܝܘܬܘܟ ܐܝܟ ܕܗܒܐ، ܘܣܓܕܬܘܟ ܕܟܝܐ ܐܝܟ ܠܘܢܬܐ، ܘܪܝܚܘܟ ܒܣܝܡܐ ܘܕܟܝܐ ܐܝܟ ܡܘܪܐ، ܘܗܝܓܗ ܡܨܬ ܕܗܘܬ ܫܘܟܢܐ ܟܡܝܠܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܫܘܐܠܐ: ܚܝ̈ܐ ܕܟܠ ܒܪܢܫܐ ܡܗܘܡܢܐ ܥܡ ܡܪܝܐ ܠܐ ܗܘܝ ܕܗܒܐ، ܐܠܐ ܗܘܝ ܐܘܦ ܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ، ܣܒܒ ܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ ܟܐ ܢܛܪܝ ܠܨܦܝܘܬܐ ܕܕܗܒܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܕܗܒܐ ܝܗܘܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ. ܕܗܒܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܡܗܘܟܡ ܠܗ. ܡܘܪܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ. ܠܘܢܬܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܓܢܗ ܝܗܘܐ ܡܩܪܘܒܐ ܕܒܚܐ ܕܦܓܪܐ ܡܒܕܠ ܕܟܠܢ. ܘܐܢܐ ܕܗܒܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܡ ܡܫܝܚܐ ܗܠ ܝܘܡܐ ܕܡܘܬܐ ܘܩܝܡܬܐ. ܡܥܓܘܒܐ ܝܘܢ ܒܫܪܝܪܘܬܐ، ܪܒܐ ܡܥܓܘܒܐ ܝܘܢ ܒܐܢܐ ܡܓܘܫ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܕܡܩܪܒܝ ܩܐ ܡܪܢ ܐܢܐ ܬܠܬܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܡܠܝ̈ܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܐ ܛܘܦܣ̈ܐ. ܘܕܠܐ ܫܟ ܐܢܐ ܫܘܟܢ̈ܐ، ܐܘܦ ܩܐ ܟܠ ܩܠܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܩܪܒܐ، ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܡܩܪܒܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܪܢ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ. ܚܘܬܡܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܐܢ ܠܐ ܡܨܬ ܕܡܩܪܒܬ ܕܗܒܐ ܘܡܘܪܐ ܘܠܘܢܬܐ، ܡܩܪܒ ܠܡܢܕܝ ܕܡܨܬ. ܡܩܪܒ ܪܥܫܝܬܐ ܕܓܢܘܟ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܗܘܐ ܒܣܦܪܐ ܒܬܪ ܚܕܐ ܥܠܬܐ ܕܒܝܗ ܦܪܩ ܠܘܟ. ܐܘܦ ܐܢ ܗܘܝܐ ܚܕܐ ܕܡܥܬܐ ܕܡܓܪܬ ܠܗ ܡܢ ܥܝܢܬܘܟ ܒܝܘܡܐ ܕܡܘܠܕܐ. ܠܐ ܡܙܝܚܬ، ܠܐ ܡܙܝܚܬ ܒܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܘܐܢܬ ܠܝܬ ܠܘܟ ܕܡܩܪܒܬ ܩܬܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܬ ܡܘܕܡܝܐ ܠܗܘ ܕܡܩܪܒ ܫܘܟܢܐ ܡܟܘܣܝܬܐ ܘܡܣܘܩܠܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܓܘܝ ܣܦܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܒܣܒܪܐ ܝܘܢ ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܫܩܝܠ ܠܘܟܘܢ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܝܗܘܐ ܚܘܪܙܐ ܦܪܝܫܐ ܕܥܠ ܫܘܐܠ̈ܐ ܘܦܘܢܝ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܘܬ ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ. ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܗܘܐ ܡܘܠܕܐ ܕܚܘܒܐ ܘܫܠܡܐ ܘܣܒܪܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܕܪܝܢܐ ܕܫܠܡܐ ܓܘ ܟܠܗ ܡܬܥܡܪܢܝܬܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܕܚܝܐ ܒܪܢܫܘܬܐ ܓܘ ܫܠܡܐ ܘܚܘܒܐ ܘܗܝܡܢܘܬܐ ܘܣܒܪܐ. ܐܡܝܢ.